Mẹ. Abọ bẹ wẹ wẹ. Ebe jẹ gu gẹ. Ebe wẹ wẹ. Ẹ mad. Ọgwọ le te da jọ. Ọgwọ gbẹ. Ọgwọ gbẹ. Ọgwọ gbẹ. Ka wọ bẹ da wa bẹ ju. Ah, erha vbe iyuẹ. Erha vbe iyuẹ. Erha vbe iyuẹ. Dey craze. Bolo wẹ. Aro ta yo. Wẹ. Bolo le rie. Sokuma wa wu. Iru le la wo la wẹ gbe. Nga bẹ go sit down. Dagbe. Jesu, me no be there. Just dey laugh sometimes. Iwinna na gha mu ovbi ọkhan na, iran eva te kpakpa, iran ghi khin ukhunmwu gha rre. Bọe, vbe ovbi iyuẹ na ka vbe sẹ owa khẹ wẹ, wa vbe eva te kpakpa. Wẹ ọni ọghẹ wo dọ mwẹ mẹ. Na rre ni kpọta ye owa fi. Wa ye ọye. Ọdafẹn i ku lagbolagbo lele school ma khian. Ne ọ i bẹghe uko wẹ ne ọ rhie gate na, ne ọ i rhie school ma ima kpa nẹ. Ẹmwata. Iye, vbene ẹghẹ sẹ na, I na tama ruẹ wẹ, Imose ma ki ukpọn school, vbe a ji mwẹ yi. Ẹmwata. Imose vbe owa, ighẹ erha mwẹ, iran eva, iran lẹ ọlẹrẹ vbe odẹ. Ẹ te ma kọ iye Osatọn amẹ deba, imẹ na miẹn. Imose vbe erha mwẹ, I na wẹ mẹ a bẹghe ototọ emwi ne ọ sunu vbe na, mẹ na kua lele iran khian. Imẹ i ghe ọre ko rhie lọ vbe odẹ. Na ọ ya ba lọ yọ ẹre. Ọ ya ba lọ yọ ẹre, ọ ya na mwẹ ẹmwẹ sẹ mia. Na ẹ la rre na koko ya bẹghe ne baba vbe Imose na wu ma ne iran eva. Ẹyo. Ọ wu sẹ ghi yẹn jẹ. Jẹ ọna. A wẹ rhie mẹ ti wẹwẹwẹ, a ni ke ne ọ gu mẹ. I na wẹwẹ ni, e wẹwẹwẹ ni na, imẹ a ta fo. I na ni do tama wẹ je. Uwẹ sẹ wu, erha. Ẹ o, wa na bu mwẹ de, ẹ jẹ si osi, wẹ mẹ mẹ. Iye u lọ. Ẹ wẹ ya gha nọ, ẹ. Ghẹ. Ma miẹn ọnọna nọ rrọọ. Isa ghi ra guẹ. A ma yin. N dan nọ. Ẹ o. Ẹhẹn, I ke mianmian ye, Iye Osatọn amọ, rhie igho wẹ. Ẹ, ọmọ o. Ya gba mẹ sa amẹ. Iye, wẹri, wẹri, ọ mẹ ni mẹ. Lala gba. Abeg, ya de mẹ ya, mẹ ya ghe ya na. Lakian, wẹ ni igho iye, I ya gba mẹ. Information. U ma rhie mẹ ẹguẹ. Wa ke ode sa ye ru wa gu wa. Wa khian, wa lọ rhie rhie. Sẹrriọ uwa hẹn. Ma gbọn ọkpa kẹkan yi kẹ. Ehe, Imose, do you miẹn igho ne uwa lu ni ọnọna? Uwa miẹn igho 1000, uwa mu sẹ vbe obọ wẹ. Do you not miẹn? Ha? Wẹ ne uwa hin investigator, uwa investigate. Uwa nọ, I nọ, because I don't understand. Oh, wait, uwa dele ire school, ya miẹn igho. No. Anyways, ọ je te uwẹ mẹ, mẹ wẹ ọtẹn erha mwẹ stage ẹdẹ. Eh? Ọtẹn erha mwẹ, mẹ ho nia, I yo mobọ rhie igho mẹ. Wẹ sure. Oh, they don't know where he investigate or not investigate yet. Eyi ni wa wẹ fi, wa fi ko wa gbọ, a le hanre, Imose a hanre. Ọna ku nonsense. Ẹ o, ẹ o. No, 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 what kind of rubbish is this? Like, village school ni ya fo, uwẹ wi wọn sọ ọkpa vbe school ni. Really not choose the way as a seven one. What is wrong with you? Ẹgun ni o, ẹgun. Ehe, we ya si wọn ga no water. Agi we right for what? Kunu ya lu wo gbugbe. Gbogbo adegbe nọ mẹ gbọta mi na. Iye iwe friendship na already cut. Because you might like it. Yes, man. If you want to, you get one kid, go back. You know, they, okay, school day, you white and black. Or for fucking kiri. Matagbe, matagbe. Mo se wa no. Ibu fi yangele ba no ni ni ba. Saba sisi ma we wa ke na my very best friend. Two minutes. Aseme ka wa na. Kini mo si sha. Oh, friend ya. No, no. Aha, because me just surprise you, we wo man. Frank, that he get. My, as in, do him, we, my. I mean, no ma like him, mo se we na. Say like him, no ka bo. Ti ni gha friend, gha zazin gha rie kpa, na re. Ni gha rie do because egbe gẹ ni, ọmọ kẹ wọn ri gbe na. Fine, I'm saying, man, you know, kiri fun ari. Okay, give man ma. De wẹ okekpa ẹvbo na rre wẹ ekhọe ma ma vbene uwa rhẹrẹ, iran ma khama ruẹ wẹ vbene u titi sẹ vbe do, ma miẹn kpe orhiọn odẹ igbe okhuo vbe fẹrẹ do yi. But do ghẹ eso kpakpa nọ, vbene I do ghẹ na wẹ ekhọe ma. I ya guẹ, I khama ẹre ne u ta na, I ya ghi. Abeg, just help me because everything gets ready. But how long, what kind of new game we want like? Only never time mo se ọ ma no. So me no dey, yes, he really back it up, but he might don't want your boyfriend. You know, he don't care to do, I mean, I hope he good. I mean, like, I'm a learner. So, as in, what by? My friend. Yeah, I'm a boy, yeah, we, you know, we don't mind. Yeah, he high, but I'm a way over the mountain. Yeah, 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 man. And I'm here, tell you, gata, gata, gata. Me yi me fa me yi wo. Nami. Eh? Oh. Yo. Vbọ khian na yanyan? Egbe wọ mwẹ nọ. Egbe wọ mwẹ. Nẹ mẹ. Evbare ne imẹ mu ne uwẹ bọ na wẹ ne I mu ye ekula. Mẹ ma miẹn evbare ni nian, I ma miẹn ekula. U ma rẹn vbe sida mwẹ vbe rri evbare banbanna nian. Wa wẹ. Ah. Ba ekula rre, ba ya mu ekula, ba ya mu egbe ba. U ghi ghi wẹ hẹ? Ya. Ekula, imẹ ne ekula ya. A ba sọ, a ba sọ alọ ekula, imẹ ne ya. Ẹ ya mu ekula gu ẹban. Ah. Nẹ mẹ, imẹ a te kpe ne ekula na. Wo wẹ. Ya mu gu, ze gbe nẹ. Ọ ma o, ọna ne u na yanyan na. Wa egbe agbọn, egbe, ya mu ekula gu, ze gbe. Na mẹ te na ladian vbe owẹ na, nẹ mẹ. Gu mẹ. Eh? Ama, kiri uba. Ah. Ah. Hey. Bọ. Ah, ọre. Bọ kwe. Ighe wẹ. Ighe wa, bebe ighe wa. Ah. Ẹhẹn, I ke ru wẹ baba. I ke ni ye sọkpan amẹ nọ ya hiẹn mwẹ ke, ọ wu ba lọ re. Ize ni ye mwẹ ma ma yin vbe ogie na. Ize ni ye mwẹ levbe ogie na, ọ na miẹn, ọ na mwẹ de ikpu wẹ na nian. I ke wa hiẹn ja yan wẹ vbe owe. Iye uwa ni khama ẹvbo zigbai. Tama. Khama ẹ. Ọ ye guan. Odogbo yan yuẹ vala. Abi? Wa bi yuẹ vala. Iwe ni gho nẹ. Ọ ma, iye mi a rẹ ya. Ya khama ẹ. Ya khama iye mi. Wẹ, a da gbe mi su. Wewe. Ọ wa bi yuẹ vala. N gba yọ. Arowa yi. Epa arowa. Ẹ wa ba dama o. Ẹ fe. Pastor bẹ baba. Kuyọ. Ọmọ. Re. Iya yẹ wẹ ya. Ẹ ma se vbe rriọ baba. Mẹ kpa mẹ gho mẹ tobọ mọ wa izẹ se vbe otọ ya. Ọna na tota baba. O su ni. Ẹ, mo se na. Imose. Mo ghe na wẹ, o, wọ kpa khama nọ gu wẹ. Iye sukuru. Ọ ghi ye ma mi ghe sukuru ye. Ameve nọ rua, o, amẹ nọ re gbe ka nẹ ma meve. Vbe wa so, a wẹ ye pepe, i boys ni. Iye ma Ẹwu ni mẹ ka ye mẹ ya khian, mẹ be ye ma mi ghe ni. Ọ wẹ rhie egbe zan. Ọ gha na fail exam na, wẹ wa ye wẹ kpa ẹvbo na re. Ẹ mi igho ne ọ rrọọ, ne ọ na viẹ ni, ọ wa giẹgiẹ vbe ẹvbo na. Te iye ma mi igho ye nẹ, tọ rre vbe ka mu wẹ. Vbe a ghi winna ba ẹre? Da, winna ghẹ viẹ, winna ghẹ viẹ. Igho ne ọ viẹ ye. Rẹn ye viẹ vbe odọ vbe na guan na. Ah, ẹ o. Saba, I khian yo, because me, a wa ebe gha, mẹ fe ni, ọ ghi mẹ wa su. I khian yo. Ma, wẹ nẹ wa o. I la wa. Igho nọ. Igho wo re 3000. 3000 ka. Ma ya ni 6000 ye. Ọ ye 3000 pay school fees. Ọ ye 3000 khian, maybe. Wẹ sẹ, papa. Ya kẹ mwẹ. Jesu sẹ nẹ, wa yọn ru, wa ru wan yan. Uwẹ a wa ru wan yan. Wa gu nọ mwẹ ni gualọ ma, iru wa kua wan. Uwẹ yo wa da. Wa gu nọ mwẹ. Gbogbo a do wu. Gi kpa. Imẹ khọmọ. Gbogbo a do wu. Imẹ khọmọ wan na. Wẹ khọmọ wan na. Mẹ vbe khọmọ. Ẹjẹ egbe, wa lele yo de ya khian. Wa egbe, wa ya mẹ go, wa so pun, wa gba yi wan na. De kuru wẹ o. Uwẹ a do wu ma. Wẹ ki mọ, wẹ ki mọ na nọ ta. Wẹ gi, ẹhẹn, wọ gi mọ na nọ ta. Abẹ kodo, please. Ai la wọ wẹ ọjọ, ma ọjọ akina mọ wẹ na bi. Wọ na bi otọ. Wẹ, wọ ọjọ, wọ wẹ bi wa ni sẹlifa. Mo control the gbọ. O ko tẹ o. Wẹ. Yes. Wẹ mẹ mi rọ kpa egbe. Aru awẹ wẹ de. Ẹyin ya wọ wẹ. Come on there. Go. Idiot. Ẹnu wa gha mu ebe. Ẹ jẹ igbo alẹ lodi o jẹ khian. Ọpọ ọrẹ ọmọ rẹ mọ pe mo po nu. Domo o. Hey, my dear. Wa bo khian. Ọrẹ. You are girlies. Fine babies. Abi wa o. We are called them like the guesses, beautiful guesses. Hey. Ẹ o. Otu wẹ a. Otu ọvọ sabi wẹ call wẹ mama. Otu wẹ a. Ọ ma gbera otu mẹ. Wẹ wa ri ekhue ni, ohu ekhue ni, ẹ fọ. You dey craze. You dey mad. Awu ẹ dọ. Ẹ awu ẹ. Awu ẹ wẹ yọ, awu ẹ wẹ. O ka ni tu wẹ ba. Mo na wẹ. Iye wẹ jọ gba kẹ mẹ. Mo tu abi mẹ, mo mẹ tu ẹ. Mo tu ẹ. Nu da mo ka se mo kẹ mo lo bọ na. E wa na ina tu mẹ. Wẹ wa khue ni o. Ogo ye wa to, ogo ye wa to. Ọ wa tu mẹ, wẹ wọ tu ẹ, mo tu ẹ. Like papa, why we dey talk like? O se ke uwẹ hia. Ai mo jo emwa na, ai mo re emwa na. Emwa na to emwa na. Ọ ma ese emwa na. O to ke saki me. Aba be wo do we. Aba je gu ke. Ẹ kẹrẹ fun ọmọde. E mad. Ogun le tell that. Ogun gbe a. Ogun gbe a. Ogun gbe. How go better one be you? Ah, e ra bi ju ẹ. E ra bi ju ẹ. E ra bi ju ẹ. The case. Mo lo we. Aro ta yo. We. Wa lo le rie. Sokuma wa wu. Iru le lawo lawo egbe. Nga be go sit down. Wẹ na rule. Gẹ ghi tẹla wẹ jasi kini amu yọ. Idiot. You go dey kill yourself. You take o ọmọ yẹn. Wa bẹ yọ wa. Ah. So si wo bu wa ki. U se Morocco. Awo basagisagi nọ se Morocco na wa bẹ yọ wa. No digba se nọ, u ye se Morocco. Egbe mu. Ni bọ wa gbo. Ọ gbo ẹ wa gbọn. U wọle bọ wa gbo yi kẹ. Mana bọ a gbo ẹ. Yes. Ba ju ẹ wa gbọn. Ẹ ma bẹ nu. Wa ye ye wi du ẹ gbo, ye wi du ẹ gbo. Papa, we dey sex go pikin. Do mu like say na go. A be ye ye ye. U wẹ do. Yes. O tie re wa na nu wẹ do ke. U yọ re wa we do ke. Beware o. Aworan ta yo. Beware o. Man. Beware o. Beware o, Nico. Eh? Nico, beware o. Ima. I go do you something o. Ima. O ka no su wa le ye. I go do you something. I dey battle. No wonder, no time. Nico, I dey battle. You dey battle, wetin you wan buy? I go battle. That one, I go that one if you battle. That you think, if we call you, no. Wa bẹ. See you there. See this man. Take them. You wan be here? You wan be here? Where you are? Where you are? By the way, he go up. Where be Mobi? Yes. Where be Mobi? Yes. Ah, where be Mobi? Emmanuel, Emmanuel. Jami Megan. Emmanuel. Jami, Emmanuel, Jami, don't have Emmanuel, you touch me. Emmanuel, you touch me. Yes, now. Emmanuel, you touch me. Wa here. Emmanuel. Wow. Emmanuel. Wow. I wa bẹghe uwẹ ni? I wa bẹghe uwẹ ni? I wa bẹghe uwẹ ni? I wa dey see grey. Dey see grey. I dey see grey for your body. The man. Ah, wa bẹ yọ a. The man. The man. Orúkọ lọ́wọ́. Akẹ́kọ̀ọ́ náà. Yà á ṣe é yẹ gbogbo àwọn. Wà á yẹ bẹ́ẹ̀ ni wọ́n ẹ̀ mú. Wà á gbàdúrà bí o tún ẹ̀ wọ́n kìí yà. Ẹ̀ má ẹ̀ gbẹ̀wẹ́ ni. Wọ́n á wẹ̀ gbé lóye mọ́nà báwọn yóò jẹ́ náà lò la. Ìfì ọ̀nà ẹ̀. Àwọn èrò jẹ́. Wà á fi ọmọ ìlẹ̀ ògùn ẹ̀ gbé. vbe dọ ni yi nẹ. Ọ wẹ school, ọ ya wẹ school ni, ọ ni wẹ ne da vbe gha. Kere nọ na. Kere, kere nọ, a rẹ ọ. Ovbi ọkhan ne wa vẹ ghi kpaegho. Te ukpaka ẹre mẹ wa touch ẹkẹ, wa fu. Vbe zigho yi. Wẹ vbe touch ẹre nẹ? Ukpaka, ukpaka. Wẹ wa vbe wa kẹ ẹkẹ fu. Ẹkẹ. Ama wa, ọ gha khara rọ ẹghẹ wa ta. Obodo wo yo do baba. Because yo khan nọ, ma i wo. Ẹkẹ, ẹkẹ. Wẹ, wa la rọ ya gu ẹkẹ ni ka ma wẹ. De nana mu ma dede nọ. Ka vbe mu nu sese gbo ni. Please, ọ ya vbe, come here, da. A gha mu egbe mu ọtẹtẹ, ọ ghi kpẹ o. Ghi kpẹ, ọ ghi wa. Ọ bu wa je wa, ọ wa wẹ bi egbe lele. Die ku wa ya wẹ ya. Ọ de se, to gbẹrẹ ya gbẹgbẹ. De ka ni, de ka ni ma. Akota na ya kama no bu ya de. Na o, na o, na o. That's what no we are. Ẹhẹn, vbene a ta ni ọ kue nẹ o. Igue ẹguan nẹ, ka ma nẹ wẹ, vbene emwi hia ye, ọ wẹ do gbẹrẹ, ọ wẹ vbe kue yọ. Ya, na wa diẹ do. Ya vbe fi wẹ gbe Desmond. Gie ka vbe ye school fo nẹ vbe dian. Ukwe. Wẹ wẹ ma vbe gui vbe ye kẹ, vbe kpakpa ẹba khin. Ẹhẹn. Nọ ara ma. Ya gie hẹ wẹ, owu ko nọ je school fo dian, nọ wa diẹ do. Ẹ fi obọ vberriẹ o. Do bẹrẹ, Desmond, Desmond. Ṣẹgbilo wẹ khin, dey sweet you, ọmọ mi ọgbe. Okay, okay, wa lẹ rọ. Yeah, pa, Desmond. Did wa with you. Ora, yeah, I have a. Ima ma rin wẹn. Ijuwa. Ọ wa hia, ọ wa zin egbe. La, ọ ye zin egbe. Emwa ni gu mwẹ de nene ga iran ma rhie igho rre. Iran wẹ ẹdẹ ke iran, ke iran rhie igho, mẹ ẹdẹ ke iran ya sa. Iye ne u dọgha ẹki. Ne u dọgha ẹki a? Ẹhẹn. Ẹ o. Ẹyẹ na gi ma de. Ma bẹ agbọn ese ka mwẹ rre o. I, ne odẹ na. Ẹhẹn na. I ma ya ẹki, I wa vbiẹ. Iye. Wẹ ghi a gha ye igho gọlọ mwẹ khian ne iran miẹn mwẹ. Ye, ne iran ru ya yu odọ ne I ya nọ. De avbe ẹkẹn kiri igho ye otọ, igho ne iran gu mwẹ diga. Iran gu iran rhie otọ ya. A ya rhie ne uwa do rhie giẹ vbe. Ọ ma ye. Kọ mẹ. Ọ ma. Kọ, wẹ ne ẹ gui o. Imose. Eh? Wẹ, ẹ ma kẹkẹ ni ko na do a bun gbe obọ mwẹ. Na ye vbe Ghana two days, ba vbe ye ni wa ya. Hey, Ẹfe te masa. Iye. Igho na ya. I can do two days on a hari na. Ya ba vbe. Mu egbe mẹ, na gu mẹ ya fi ohan yọ wẹ, e despot na fi wẹ, e gba re ni mẹ ya sẹ na. Emwi kemwi ne ọ khọn wẹ. Efe, ẹ na mẹ rẹn wẹ. It's okay. Ne u khian do ta kemwi kemwi ne I ya ru, I will think about it, but I need to go to school. Uwẹ ye vbe ọtẹn mẹ, wa ye school Ẹdo. Ẹ ba ye ke si mẹ ne mẹ a dẹ winna kpọ vbe Ẹdo ni do winna. Vbe ọ khama wẹ, I ga ima yi mwẹ fo ẹvbo na. Efe, imẹ hẹn na vbe kpare do, u ghe khian lele mẹ. Aya, because aya, mo kpa, Betty, mo kpa ka ẹ ti vbe a khian. Betty, su ghe ẹvbo na, wẹ ti vbe si mẹ ẹvbo na. Wa. Deni ya ghi zẹ ne wẹ rẹ, wa ni zẹ na. Ya yi. Let's do the same. Gu mwẹ lele uẹ. Papa. O fi gbọn ya, ẹ fi gbọn ya. Gu mwẹ lele uẹ ni ya ghe. Ijemi, vbe ẹmwẹ do na hẹ, ẹdẹ kẹ ne ọ gberra ma ye meeting. Ẹ na vbe ro kẹn nian, ọ ghe nian wa tu. Ha? Ya vbe do na hẹ na. Debo. Hoi. Ude a? Ẹ ire. Uwa de na je. Debo, ọnẹ ma wo sa lele ruẹ vbe oya na sa, bọ sunu. Uwa wo sa gbẹrangberẹ, uwa sa vbene I mu igho guẹ sẹ. Vbene ẹ tu mwẹ ghe uwa, uwa yo sa, uwa wo sa lele ruẹ vbe oya, uwa sa. Eni a khama eni a sa. Eni a khama eni? Eni a khama eni a sa. Iran ma vbe khama wẹ ghi a vbe mwẹ Musa. Iran ma tọ ni ma. Mẹ ọkpa vbe ọ sẹ iran mwẹ Musa. Ọ wẹ. Ọ wa do tọ ghe ma vbe do. Ọ wẹ iran do ta mẹ vbe do. Ọ ye uwẹ dẹ na. Ọ wa ya ne ya de, ọ ya vbene wẹ vbe go sẹ, ọ sunu na sa, vbene I mu igho guẹ sẹ, uwa sa je, bọ sunu yi. Ekhue wa mu mwẹ, uwa ye ekhue ya mu mwẹ. A wa call mwẹ wẹ iye ne iran sa, iye ne iran sa, iran sa ne iran vbe. Iran vbe khama iran nọ sa. Avbe mẹ wẹ wa do ma la wa. Uno wa ka ye vbe sa wa, wa suẹn. Ẹ o, I la owa je. Vbene ọ wẹ ne wa ya ru vbe dẹ kẹdẹ wa dẹ nọ, I la owa je. I na wẹ ne I nọ wẹ, I la owa je. Ọ wa ma. Ọ ma. Ọ ma o. Ọ sua jeje, ọ kọ wo sa lele ruẹ vbe oya kherhe gba o. Ọ ma o, ne ọ wo sa lele ruẹ vbe oya. Ọ ma o, ọ ma o. Emmanuel. Nico. Emmanuel. Nico. Oya kwe. Oya kwe. Eriwe dia. Eriwe dia. Iya, bọ sunu na za wa o na. Emmanuel. Ido, what did you shaki? What shaki wele? Bọ sunu na. Digo lo sufe. Wa bu mi ajo wa do aza mu. Wa, o ma kinu do. Wa kinu do. Ne me, ime, o ya mu. To ka no ni. Imose. Imose. Wuli ki me pe ya. Imose, Imose, ọvbokhan wẹ nọ. Ọvbokhan wẹ Imose. Ọ wẹ nọ. Ne wa ko ni, wa gọgọlẹ wẹ ma ta nọ. Imose. Iya, mo di eke. Imose, she's my girlfriend. From girlfriend to my wife. Girlfriend to your wife. Yes. Oni Imose. Yes. Ẹgbọn ẹwe egbe họn lava. Wa egbe di igho gẹ, igho ni ya fẹ nu lo ni tọ wa gbe. Ọ jẹ wo, ọvbokhan wẹ nọ. Ọvbokhan mẹ nọ. Hey, die. Ẹgbọn egbe bi ya, o ba wi Imose nọ. Wa ta wo ma na ya wẹ kuke. Ọ gbe bi ma o. Ẹgbọn ẹwe egbe họn lava ni. Ya. Go away. Go away. Last time, never go to Imose place again. For the last time. Gu mi ajo wa do aza mu mi. Imose. Wait, wait, wait. Igho ni ọ gbe. Nuwẹ na lu igho nẹ, igho lo. Imose, ẹ mu wẹ dedede. Ha? Ẹ mu wẹ dedede. Ẹ mu wẹ dedede. Ẹ mu wẹ dedede. Ẹ so, ẹ wo kan. Ẹ wẹ gbe si. Ọ mu wẹ dedede. Ya, ọ gbe ya. Wẹ. Ẹdẹ ni Imose mu mẹ dede ti gbẹdẹ a ma khuẹ. Emmanuel, obọ rẹ wẹ ya mu dede. Obọ ki mẹ wẹ ya mu dede. Ahuẹ rẹ. Ha? Ahuẹ rẹ. Emmanuel, obọ ki mẹ wẹ ya mu dede. Niko, ẹ wẹ gbe lẹgun ẹhun lẹwa. Wa ye ghan. Igho wẹ ni ya ọ gbe. Emmanuel. Itẹlẹ, itẹlẹ. Ego nọ mẹ. Ima, ina wi, ye mẹ ni a ri nẹ. Ọna ta o. Emmanuel, ego. Ego. Ọmọ ni ma kọ ba. De ni ma kọ ba na. Yes. Ọda fọ wa da yẹn lọ. Niko wa. Ọ sunu na, wa gun mẹ gua. Wa na Niko, ma ghi ọse nia. Awa gua. Ọse ma wẹ. Awa e ma ka baba da yọ se. Gba yẹ nu re. Ya no ke ma mo ma wo ka. Wẹ gua na. Ẹ zẹ yọ ẹ jẹ. Ẹ jẹ sina. Ẹ zẹ yọ ẹ. Niko wa o. Ya wẹ pe ya bu yẹn nẹ. Tell me. Ọ vbe sunu da wẹ. Ọ ya wẹ. Abeg. I'll talk. Wait, go on. Ọdun igba ọda fun ọkọ ni igba ọda fun yati loye. Ọkọ na niyi. Ọkọ na niyi. Imose ati ẹ. Ẹ jẹ. Ọdun se wọnya mi igba ẹ wa. Imose ni ma gba jẹ. Yes. Ẹyọ ẹ. Wọn ni ọse wọnya ni wọn ni mẹwẹ wa. Ọwọ ma wa mi Imose ọn. Nonsense. Imi hẹrẹ mi wa na. Yara mi pẹlu wa na wa mi Imose ri. Yara mi rẹ mi pa oun tẹ ẹ dabọ. De, ẹghẹ, ẹghẹ, aye ba ka ro pa wa ru da. U ba nu are wa, ba nu are. Ọ pa wa wa nu re nu, wa wa ni mo de le ya. Wẹ ka. Wẹ mu Imose. Wẹ mu, ẹ yọ ka yọ tama wẹ. Wẹ u ya ka. Hey! Wẹ mu Imose dede. Wẹ ma wẹ ge Imose ge ma, ọ ma kan wẹ kan. A nẹ mẹ. Ehe. Wẹ ge, ọ na wẹ do. Ọ na wẹ do. Iba, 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 iba. Ika ya do fe mẹ. Ẹ wẹ na ju wẹ ka. Ehe. Mose. Irene. Mẹ i ma vbe emwi nẹ. Ọ wẹ wa pa mẹ vbe ra pa. Iye mẹ te wọta na nọ. Mẹ gha ru lẹ dee. Ọ ma rẹn ne imẹ ghi ya, ne ọ wa, ne uwa rhie emwa na nọ vbe egbe. Vbene ọ kpa ke viọ ẹvbo gbe fi ro, a sẹ ekpa. Ke wa lẹ ga. Ke ne mẹ rhie. Ama, ne uwa zọ deba wẹ. Ma rhie iya, pa ma te lẹ. Aro wa o. Bena. Ka dọmọ. Ee. Dọmọ ka. Yo. Dọmọ. Wẹ ye. Ka ti do gu wẹ gbọn. Ẹn. Wẹ ye. Imose. Vbene Imose ya rhie igho wẹ ke ka Nicholas. Mẹ ma rẹn ọna kan. Imẹ di mwẹ khama mwẹ wẹẹ, Patience eni ghe Ẹfe, uhun, iran eva, ne ọ ghi iran vbe iran lẹ rrie Ẹdo. Wa hun, unu, wa hun. Egbe wọọ mẹ o. Dọmọ. Dọmọ. Mẹ ra wa ru ne a rhie ọghe Nicholas vbe a ta ma. Ke ya kpa. Dọmọ ẹfa. Ma wa mu ẹfe do wa. Dọmọ. So, when I plan Ẹfe, a do a ka obọ ke a hu ke a e. Ẹkẹ ya wẹ. Ena na miẹn wẹẹ Osa wa wẹẹ ne ilo ẹvbo ya fẹfẹfẹ na. So, akhuẹ, ọ wa lele mwẹ rrie Ẹdo, akhuẹ rrie Ẹdo. Ọ wa lele mwẹ kpa rrie Ẹdo, akhuẹ. Osa wa wẹ, Osa ya fẹ ne u lele uẹ vbe ya fẹfẹ. Ihae nẹ. Ihae nẹ je. Wẹ se, wẹ se. Iyan je, iyan je. Te imẹ ghẹ lele uwẹ rrie Ẹdo vba. Ẹ, wa lele mwẹ gha rrie Ẹdo vbe akhuẹ. Wa ghi ẹvbo ugbo hẹ? Sẹ mu ugbo a je. Wa lele mwẹ gha rrie Ẹdo, ma ọnii wẹ egbe do wo sẹtin lele uẹ vbe oya. So ya mu uwẹ gha rrie, oni mu uwẹ gha rrie Ẹdo vbe akhuẹ. U mu egbe. Egbe na khuẹ, ma rherhe kpa, u mu egbe je. I tota ye do. I tota, ya gbe vbe kere vbe egbe tulẹ mu a dee. Ukpọn ma i wo osa, wa vbe egbe vbe rre. But mẹ a ka mu uwẹ nẹ vbe akhuẹ, mu uwẹ gha rrie Ẹdo nẹ vbe akhuẹ. Akhuakhua na. Ma gẹ sẹ dẹkẹn, dẹkẹn nọ. A o je. Ivbe Osa ya fẹ ne ọ rre ọre, ihae ya nena. I ma ọnii wẹ do wẹ ọ vbe kpẹ, egbe do wẹ ọ vbe ye otọ, i ma ọnii wẹ ọ vbe ye otọ. Ya mu uwẹ gha rrie Ẹdo je. Sorry. Sorry. Uwẹ ye mo wa. Uwẹ ye mo. Zọmọbọ. Iya, ọtọn. Amẹrẹ nua. Ẹ, lahọ. Mo fua ma. Ẹ, mẹ, mẹ. Ẹfe. Ọ wa ọmwa dan. Ẹfe ọ nọ si ẹzọ ni ma. Ọ do miẹn imẹ igho, iran vbe Imose gba gha ẹe. Ọ ghi a miẹn ọse mwẹ Nicholas igho, iran vbe Imose gba gha ẹe. Ọ na ho ne ọ yi ima eva uhunmwu so. Vbene ima wẹ guan na nian, Ẹfe vbe Imose, iran lẹ ra rrie Ẹdo, iran ghi rre ẹvbo na. Iban do vẹ ne ima wa ẹmwẹ na. Na ọ ma ẹgu. Bẹghe ne mẹ a nu wẹ igho vbe owa emwa ne u wu mwẹ. Iran gha wẹ ne I de emwi rre vbe school, u miẹn igho rhie mẹ, ne a ya zẹ igho nẹ rre. Ọni gberra ne eni ya mẹ ru wẹ na, ẹ ghi sunu, ẹ vbe egbe sunu, ma lahọ. Sokpan wa tama mwẹ wẹ u mu fua. Ma, I ya wẹrẹ nẹ, nẹ ke na lẹ egbe rrie. Ma na ma, wẹ se, wẹ se. Kevbe ọkpa nian, igho kigho ne I ya gualọ, wa tama mwẹ. Kevbe wẹ egbe vberriọ, ẹ vbe egbe sunu, a wa gua. Ma, I ya wẹrẹ nẹ. A ma sẹ vbe a nọ, ẹdi otu ne I yo mwa ye ji, a i gha nọ. Ma, ya la wa. Ara kpain. Vbene I ta deba, ọkhọ ne uwa, u na wo. Emwi ma rua, emwi ma rua kpẹ avbe agbọn. Ẹ wa nọ si ọre. Ma vbe da na nia. Ọmọ na vbe Ẹfe, Ẹfe, irọnmwẹ udan. Irọnmwẹ, emwi ya fẹ ne ọ sunu da mẹ vbe Emmanuel. Ẹfe ọ wa ro toto. Ẹfe is ornament of the root. Ẹfe is ornament of the root. Irọnmwẹ toto emwi ya fẹfẹ. Irọnmwẹ mẹ. Ya suọ ghẹ Emmanuel. Nẹ mẹ wẹ ma wẹ gha khọkhọ rẹ ra dee. Oke, ke na ma Emmanuel do ra tota do ra bẹghe wẹ Ẹfe ọmwa dan ẹre nọ. Irẹn osẹnẹ ne ima vbe Ẹfe, rhunmwuda Imose. Ọre nọ, ọre nọ vbe rrọọ, ne uwa to demọ te wa nọ, ne uwa ma wẹ. Ne ọ kere wa forgive me ọkpa. But a wẹ te gele gele ne ma ta, a wẹ te vbe a rre Imose. Ovbi ọmwa kherhe ni. Vbe da wi mẹ rrọọ, a wi mẹ ọvbi ẹvbe a rrọọ. Ẹfe wa rẹ na mẹ mẹ ro, ẹre te kere Ẹfe ye, ye Imose ye. Ọ gha miẹn ima lu ẹvbo, ẹre te kere ima lu ẹye, ye kere Imose ye. Uke ma do hẹ wẹ ghẹ, ọ roro ima eva so. Igho ne ọmwa ni rri ima eva agbọn, vbe Ẹfe. Igho mwẹ ne u tolo viọ, tolo viọ, tolo viọ, viọ gie. Ne I ya fẹ mẹ bẹghe, ma wa vbe la o, bẹghe, la o, ne u tọ la o, la o, la o. Wo, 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 ke. Vbe try dọ vbe. Iwa ọ yi ma ni kpia, kpia. Gualọ ko. Ọmwa vbe se. Wẹ ye mẹ wẹ wa, wo ka mẹ ke ovia mi mi na, mi ma ka wẹ ni. Gualọ ko. Ya? Lọ se. Emwi nọ, ya mẹ nọ sọ kẹ. Ọ si, ọ ya gbọ yọ kpẹ na, ya keke yọ ni, ya su ni sa, su a keke yọ. Ọ ni ma ni kpia gualọ ko, mẹ ya mẹ gbọ ni. Ẹ ma wẹ ni wẹ ye. Shoot da. Play good down. Oh, wo, wo, wa tọ. Wẹ se o. Ọmọ. Ya ye your phone away. Betterment. Life.